Robert Castillo presenta. Nias nextili inon siwa, yeh kochi mowapantape. Inon siwa yolchipa, yeh ate mitstohtonilia, uan tia tikneki tipox. Nias nextili inon siwa, yeh kihtowa amo mitsneki, yeh aya kihtowa ya, yeh yokawi mowa, taki tia tikita. Inon siwa netakakuili, inon siwa ken nosiwikni, yeh netakakuili, neka san tomin. Yeh pox monsehti, nesi pare yolchipakti, yeh mitskahkayawati, yeh keme tsitsin. Xikui notaka, xikui nowewe, xikuika ikne, xikuika iwehka. Xikuika notaka, ay nikneki, xikuika iwehka, xikuika inewiyolo, inon siwa yeh tikneki, ne mitskahkayawa, inon siwa mitzneki, kasa mitskahkayawa. Tasohkamati. Koiwa. Xikui. Ni yomitspaleuiti ka motsoyo. Nia pox kitahtan tomin. Tenotsa. Tahtan. Kama yeh motsoyo. Tasohkamati yo. Tekichi. Neh mosiwa. Xikmati ka Mariano pox yolchipakti. Nochipa netamakati. Nekuilia kuantas. Mala pox akui tomin. Nimitsilia Teresa ka nikui. Pox kitahtan kuantas pi. Pino nias uikati. Kena nokta. No xikui se. Neh no nikneki se yeh chilti. Tasohkamati. Xiuel. Pox uel. Nikilnamiki noye newika noihki ka aya niyoli. Moye, yayi tinepowili. Yate tinepowili de moye. Tikmati ka neh nitatapoh nikpia. Tikpo, ka titatapoh iwan ix timomachtia no? Aya. Neh san nitekipano. Noihki momachti, ompa kikahte, ken nochi. Neh tiene que nitekipano. Tehameh nochipa aya tikmatih ken titanesiskeh. On kuantas ya uel tikahte ka tikchia. In teh inka timomachtia wan Teresa. Naya. Nanka nimomachtia ika tapahtolis. Ixken niyolpaki ompa teh ximomachti. Niyolpaki ika xikixmati ken tonakayo. Wan inka xikitani toknimeh, niyolpaki. Inka ihkon, tasohkamati. Anka niati na nitekipano. Wita seh timotaskeh. Ken. Koiwa. Chao. Teresa, teh tikchi. Kateh. Atikma, nikita ken ameh ken anka amo kuahkuasohkeh. Atikma ken amo kuahkuasohkeh. Teh uel tinepowilia nochi yeh pano wan teh. Ay, nokni, atikma si tikpowili. Axa, neili teh. Inka. Ay. Mariano neneki. Yeh ki pox neneki. Niyeh tototonika nochipa nikonia neh nixtoma. Noi neh pox niyolpaki. Ay, pox ximoyohyolmikti in teh. Neh no niyolpaki iga neh achi xinetaki. Iga neh pues nikyokoya ni totakomeh. Nia nitatapowati se iwan Teresa. Xikili iga se yalahi maya mamomachtiti. Iga no wel tikmakah tomin. Ah, iwan xikili no makiyolmiktihtinemi nosiwaikni Juana. Ah, ahá, ihkon. No, Teresa atakaki. Nah nikneki ompa maya mamomachtiti. Ah, nah se neyolmiktihtok. Iga no tapahtolis kihli Rosita iga matikitatih. Siga yektia Rosita, tega ya iga matikitatih iwan nah tikmah neh neyolmiktia. Nah tiatih nokta tikitatih. Neh no ya nitatapoti iwan Rosita. Ken neh nokta pox nimoyolmiktihtok. Ay, inin topilowan nokta. Iga no tamis kan yati Rosita, nia nitahtoti iwan tamachtiani iga Rosita mayektinemi. Totah kineki iwan Rosita, yekti ma ono. Amo ximoyolmikti siwa, tetamanawili. O nikmati. Neh nochipa nimotahtani si Teresa iwan Rosita pox tehtekipanowah kan ompa onokeh. Neh ompa yeh nikimati. Aki okachi. Mateh nimitsili, teh no tikelewia Mariano. Ay, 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 ay. Tikchih yektia. Yektia tinepowilih, ama tiknin. Iwan neh nikihtowa tehamen nochipa matimoiknikan. Tiga nokni? Ho, neh ihkon nokta nikihtowa, nokni. No iga neihli Teresa. Neihli, ix tikneki Mariano? Pues Ponce, no keniki. Tewetskaltia. Iga aya pox tikita, ompa kikahte. Xikita, momachtiaya, ompa kikahte. Tekipanolis, ompa kikahte, teposnehnen, kanka nentinemi. Neh nikihtowa iga ompa chowa, atewel temaka, niga teh, niga neh. Koi buena. Tega iwan kanto amo tikawatoka matimosilo. Ay, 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 mochao. Anka pena tiaskeh ina. Iga te i. Nitata pues neki iwan notaga yeh kan nimomachti. Nia nikpowili kan nega amo nikmachti ikokone. Ay, ken nokni, ihkon nokta. Iwan ken iga tikihtoh iga inon. Atikma. Iga Mariano akin kipowa, ken matiakan tepahtolis, ken atikma, iwan nikihtowa ken neh ompa manimomachti. Iwan neh nikihtowa ompa ya nimomachti. Neh niyolpaki iga nimitstokatini ompa kan tiahka. Neh nikita iga ompa pox tikyolmaka timomachtia. Teh pox tiwel. Neh nise nimopohpolo. Ho, nise. Ompa yeh kan ken tikchiwa, ho. Teh ihkon. Aya tikma. Ken. Ken wa. Pox nimitsneki. Neh no nimitsneki. Iwan ina, ix tinemha ina? Tinemha? No, ken atikma? Na ken aikia. Aya. O si tinem o aya. Xinehli nokta ix tinem o aya. Amo tikihtowa iga tineneki. Aya. Tikmatis iwan matinemikan. Ken, ken kon wel tikihto Rosita? Ken. Ken tinemha? No! Te, Rosita, te tikchi. Ha, yekti non. Niyolpaki. Achon no se. Pox tistasto xiyekti ton. Tawani achi ximota. Neh nochipa ken nimomachilia. Na, niyolpaki pox. Anka ken nimomachilia. Xikuika ikni, xikuika iwehka, xikuika inotaka, ay nikneki. Xikuika iwehka, xikuika inewiyolo, inon siwa yeh tikneki. Ne mitskahkayawa, inon siwa nikneki. Kasa mitskahkayawa,